Franc, sincère. C'è-st-ène saquî di franc. C'est quelqu'un de sincère. Ayeûr, ailleurs. Dji m'è va ayeûr. Je pars ailleurs. Ahuri, étonné. I m'a l'ér ahuri. Il m'a l'air étonné. Frac, veston. I gn-a dès tatches su s' frac. Il y a des taches sur son veston. Babau, abats. Èle wèt voltî mindjî dèl babau. Elle aime bien manger des abats. Bâbe, barbe. In-ome avou ène grande bâbe. Un homme avec une grande barbe. Babèye, caquet. Mins qué babèye, cèle-là ! Mais quel caquet, celle-là ! Foûye, feuille. Èl foûye s'a èvolé. La feuille s'est envolée. Fouyî, bêcher. I s' dispêtche di fouyî l' djârdin. Il se dépêche de bêcher le jardin. Fouyon, une taupe. C'èst djoli, in p'tit fouyon. C'est joli, une petite taupe.